देख्या, मेरा भाई नै के जोर ला राख्या था मेरी भतीजी का ब्याह में। अरे, एक थारा करै है ब्याह, वो कोई ब्याह हो है, रोन दे जी के। देख्या, देख्या, खूब देख्या। ये तो इतना खर्चा ला दिया, पाछै हांडेंगे नूना नूना, कर्जा आले आवेंगे ना जादा। के जरूरी था इतना खर्चा लाणा, बता? खर्चा? ब्याह तो न्यूए है, मेरा भाई का पीसे घर के थे। तेरी सेवा कोनी होई, तेरे के कमी रही सेवा में, बता? हाँ, सेवा तो पूरी थी। तेरा आण नै जी कोनी करै था, सोवै था एसी कमरा में। फूफा रुकिए, फूफा रुकिए। बटेऊ भी मास्टर लग रहा है। वो बहू के करण लाग रही है, अड़ंगे बुहारी न्यू के न्यू पड़े हैं। मैं देखूं उसनै। भीतर नै तो हो ले एक बारी, घर में बड़दे लागी बड़बड़ करण। 2 मिनट सांस तो ले ले। तन्नै कोनी बेरा क्या हाल मचा राख्या घर का या, क्याहें काम कै हाथ ला के राजी कोनी। कड़ै गई है? ए बहू, पड़ोसियां का चुगली करण तो नी जा रही सै? बैठ जा 2 मिनट, जी टिका ले। ठीक रहा है जी। आ गई माँ। हाँ, आ गई। आए, तन्नै 2 दिन हो गया आई नै, घरां बुहारी बुरी कोनी काढ़ी। देखिए क्या हाल हो रहा घर का। माँ, बुहारी तो काढ़ रखी है मन्नै, आंधी आ गई थी। देख ले, के दिखदी झूठ बोलै है। मन्नै तो कितै नी बुहारी काढ़ी दिखदी। माँ, झूठ कोनी बोलदी, मन्नै सारा काम कर लिया, झाड़ू, पोचा, बुहारी, बर्तन सारे कर लिए मन्नै। ये तो आंधी आगी, ज्यांतै हो गया सारा माटी माटी। आंधी आगी थी तो यो रेता न्यूए चढ़ा रहेगा के ढूंढ में? कोए बात नी माँ, ये फेर कर दूंगी मैं सारा। ये जो सारा रसगुल्ला तो रे बहू पै काढ़ेगी के? तू मेरे बीच में ना बोल्या कर घणा। अर रसगुल्ले तन्नै कोनी खाए थे? खाए थे रसगुल्ले। वा फूफा फूफा हो रही थी। मीठा लाग गया है कोनी? तेरी तो वा बात है, कड़ै मीठा ना रोवै है। मेरी बात। तेरी पहलड़ी आदत जाणती कोनी, जद मन्नै लेण जाया करता, जद मेरी माँ मीठा बणाया करती, हाँ? ये तो ब्याह में जा रहा था। ले माँ, पाणी पी ले। दे बहू, इसनै कै माँ ठंडा पाणी दे दे, जी टिक जे तो या। माँ, ठंडा मंगवा दूँ के? रहण दे, यो ए पी लूंगी, ठंडे तो ओड़ै भतेरे पीए थे। तू बहू कै बकवास ना मार्या कर घणी, सुण गया? के रोब रह जेगा हांसी करा पाछै तै। आहो, मैं तो ताश खेल के आऊँ। अर तू बहू कै गैल लाग के किमे काम करवा दिए। काम? क्यों, मैं उसकी दुराणी हूँ? मैं काम करा दूंगी? क्यां का करवाऊंगी? डिठोरा खेलै है। काम नी किया तो तेरा के हाट पाट रहा, बता। मेरा हाट कोनी पाट रहा, काम करदी कोनी मैं, उस पर करवाऊंगी। अर तेरा तासां बिना हाट पाट रहा है। खेत में मार्या गेड़ा। मन संगला बतला क्या हुआ? क्यों, तासां वाले दूध देवेंगे? हाँ, देवेंगे। तड़ा के आवेगा, बतला आ। तेरा तो डिढ अफर रहा होगा, कई दिन हो गए। मैं देखूं। आए, के करण लाग रही है? माँ, यो थारा बेटा का कोट है, यो धरण लाग रही हूँ। काल का यो कंदरिया गया है। तो माँ, इब ये बैग बूग ये सारे सामूंगी माँ, एकदम तै क्यूकर करूँ मैं काम? आंगण में तो तन्नै आंधी का बहाना बणा लिया, इननै तो खोल देंदी। माँ, इब करूंगी, हळवा हळवा करया जागा, एकदम तो कोनी होंदा माँ, ब्याह में तै आई, मेरा भी तो जी हो गया माँ, के मैं थक कोनी रही? माल के धो देंदी, ना तो भीतर धर देंदी। ठीक सै माँ, इब कर दूंगी मैं। इब कौन सी बिजली पड़गी? देख ले, बिजली पड़गी। एक मेरी छोरी थी, इतणा धंधा करया करती ब्याह तै पहली, अर न्यूए सासरे में करै, सारे न्यू कहं फलाणे का बहू आ रही है, एक तू। ठीक सै माँ, इब कर दूंगी मैं। ठीक सै। अच्छा। सारा कर दूंगी। तू तो न्यू सोचै है, या बूढ़ी कर लेगी। मैं तो नी करती काम, तेरे पै करवाऊंगी। अर मन्नै तो तेरे पै कदे काम कराया भी कोनी, खाट पै बैठी नै देऊं हूँ चाह भी, रोटी भी, फेर भी तू न्यू करण लाग रही है। करवा तो ले, तेज हूँ, करूँ कोनी। अरे या जबान चलावै नी, इसे हाथ चलाया करै। सुण गया? सारा निमेड़ दे काम, लाओ लबो से बातां के। ठीक सै माँ, कर लूंगी। बेरा नै माँ चिड़चिड़ करती उठै, चिड़चिड़ करती ए सोवै है। बेरा नै माँ की आदत कद सुधरेगी, या क्यां तै करण लाग रही है, मेरी समझ में कोनी आंदी। खुद का तो दिमाग खराब होया रहै, मेरा और कर दे है सबेरे पहलां ही। हाँ? माँ आ रही है। मेरा भाई तो कह रहा रह जा, 5-4 दिन और रह जाऊं तो घर की जगह बिटोड़ा बणा दे रे। के हाल मचा राख्या है? काम कै तो हाथ नी ला के राजी। माँ। बड़ा कर मामदरी थी। हाँ। आए। तन्नै न्यू कह के गई थी, तू ब्याह में आ जाइए, क्यां तै नी आया? माँ, मेरे पर छाती पर छड़ा फूकदा कोनी देख्या जावै। छाती पर छड़ा? और के, लोगां का ब्याह में नाचे जाऊं, मेरा कद करोगे? अरे, ओड़ै उनका तेरा मामा का छोर्यां की साली आ रही थी सुथरी सुथरी, तन्नै पसंद कर ले रे। रहण दे ना माँ, किसी साली। हाँ? और। माँ। हाँ। सालियां छोड़ दे ना, अंगोछा ल्या दे। नया अंगोछा ले आया, तन्नै के छोरी का संदूक ठाणा है? हाय माँ, तू इतनी संगर डोल रही, तन्नै कुछ देखणिए आवैंगे? अरे मन्नै तो देख गए थे देखणिए, तू इसे लिच्छण कर ले, तन्नै देखण आ जे कोई। माँ, इसा सुथरा छैल गाबरू छोरा कड़ै पावै है, जिसनै बटेऊ की जरूरत होगी नी, आप पूछ लेगा चौधरी चरण सिंह का घर। देख ले, एक रूंग नी छोड़्या आपके बाबू पै, न्यू का न्यू। तो भी माँ बदली तो भी नहीं है, तो भी मेरा बाबू तो के गाइड सै। तू न्यू बता माँ, मेरा कच्छा कड़ै पड़्या है, नहर में नहा के आऊंगा। अरे, तन्नै आवै शर्म, कच्छा कड़ै, इब भी तेरे कच्छे मैं साम साम कै दूंगी। पड़्या होगा किते डोली पै, अर के गू खाण जावैगा नहर पै। घरां नहा के कोनी पड़्या जांदा? नहर पै जावै, इसका देखिए थोबड़ा, के भूंडा बणा राख्या है। माँ, या शकल नहर में नहाण तै निखर रही सै, नी तन्नै तो मेरा नाश मार राख्या था। तू डिग जा, ना मेरा पै खोसड़े खावैगा। जाऊं मैं तो। नाश मार राख्या। एक तो इस बहुड़ी नै लहू पी राख्या था, ऊपर तै छोरा बकवास करण लाग्या। मैं तो तपा दी सारयां नै। अरे बणा ल्या चा, के करण लागी? लो। अच्छा, लाडू भी ले आई। माँ वाली तरियां एक सांस लाग जाओ आप भी। माँ भी न्यूए लागी रह, आप भी। अरे कितनी देर हो गई ना? फेर कितनी देर, और भी तो काम हो जाए हैं कितने। अरे न्यू कह के गई चाह बणा के ल्याऊं, काम और करण लाग जा तो फेर आदमी तो बाट देखेगा। तो फेर के करूं, बीच बीच में कदे कड़ै भाजूं, कदे कड़ै भाजूं। कोई ना। हाँ, लड्डू खा ले। ना, मैं कोनी खांदी, आप ही खा लो लड्डू। के बात? ना, खुवा दिए तेरी माँ नै लड्डू मेरै तै। क्यों, हो गया? कितना कर ले चाहे माँ का, माँ तो कोई ना कोई कमी काढे बिना रहे कोनी, अर बहाना ढूंढे जागी लड़ाई का। अरे फेर इसा मौका दिया ए ना कर ने कि माँ ने कमी पावे अर वा कलेश मचावे। मन्ने बेरा है, वा तेरे गेल कलेश करे है। फेर समझाओ ना थोड़ा बहुत अपनी माँ ने। सारे दिन चिड़चिड़ करे जावेगी, पड़ोसी भी तमाशा देखे जाएं, कदे इन सासू बहुआं के दोनुआं के जूत बाजे जाएंगे। सवेरे उठते भी लाग जा, रात ने सोंदी सोंदी भी न्यूए करे है। आच्छा कोन लागदा जी थोड़ा। करूँगा, बात करूँगा। हाँ, समझा ले थोड़ा, और कह दे थोड़ा ठंडा दिमाग रखे माँ, सारी हाण ताता रखे जाएगी। देखे कोनी मेरी माँ ने बहुआं के आजकल के चलित्र। देखे कोनी। हाँ। 1 मिनट भी सासू ने बैठन कोनी देंदी। अपना हुकम चलावेगी अर आगे आगे करेगी सारा काम सासू। कोई ना। हाँ। तू न्यूए काम करे जा, तेरी तो बड़ाई है इसमें। बड़ाई तो सै जी, पर ऊपर तळी का काम बताए जावेगी, यो कोन करया, वो कोन करया। इब यो काम करके ना जदे वो करूँगी मैं। कोई ना। करूँगा माँ गेल बात। सांस भी कोन लेंदी माँ, आप भी फेर इसे हो जाओ माँ वरगे। अरे मैं तो किसे ने माँ वरगा हो रहा, मैं तो जाऊँ आराम तै प्यार तै बात करूँ। अर माँ गेल बात कर ल्यूँगा। और बता। ठीक सै, समझा ले थोड़ी माँ ने, ठीक है? मेरे बर्दाश्त कोनी होंदी रोज की रोज, एक आधी बार होया करे है। ज्यूकर माँ ने आजकल की बहू कोन देखी ने? हाँ। न्यूए तन्ने भी आजकल के बटेऊ कोन देखे हैं। हाँ, बस रहने दो, मन्ने बेरा है सारा। बहुत। बटेऊ। मेरला बटेऊ तो मन्ने देख लिया जिसा है। तू न्यू कर, लड्डू ठोके जा। अरे। हाँ। और? करूँगा माँ गेल बात। हाँ, ठीक सै, ठीक। ना? चिंता ना करे। ठीक सै। हाँ। इब न्यू करो, चा पी लो अर नहा लो। ठीक है? अर नहा कर जो काम करना है ना, वो कर लो। अर फेर तेरी माँ आ गई ना, देखेगी ना, कदे फेर बैठ गई या। फिर काम कर। हाँ, वो काम कर ल्यूँ मैं जाके, ठीक सै ना? हाँ। एक बात और बताऊं पुष्पा, यो तो ना शरीफ छोरा थ्या गया। जै मेरे तै छोटणे के आ जांदी ना, तो तेरी रेल बनाई राखे अर ना किमे काम करे। के कहो हो, छोटणे के? छोटणे के आ जांदी ना तो निहाल हो जांदी। वो ना सुने किसे की भी, जो माँ इतना सुना दे है। अर तन्ने कुण बूझे था? हांडा टकना ना भिड़ांदा तू। अरे फिर तू उससे करे जा, म्हारे भी लाख रुपये बच जाएंगे। ब्याह तो उसका होणा कोनी। हामी ने बाबू बेटा ने कठे करके पीसे अर बाहर तै मोल बहू लेणी पड़ेगी उसके। थम तो हो ठाली, अर मन्ने कर लेन दो, काम सारा खिंड्या पड़्या है यो, अर माँ फेर आगी ना तो जुलूस काढ देगी मेरा, ठीक सै? ना, ले ले टक्कर, उस तै बड़ा ना सूं मैं। कर ले काम, कर ले। परवीन, माँ सारी हाण गेला पड़ी रहे इसके। चाल, माँ गेल बात कर ले, के बेरा मान जा तो। मानती कोनी वा, फिर भी बात तो कर परवीन। तड़के का तता सब लिकड़ के ने ईब लग नी आ लिया है। माँ, किसी बड़बड़ करने लाग रही है तू? के बड़बड़ करने लाग रही मैं? एक तो तेरा बाबू सवेरे का लिकड़ के ईब लग नी। वा भी कहे थी, बोल्या, "किमे काम कर लिए, जिसमें कमी काढ के ना लाग जाए कलेश करने।" बहका दिया के? बहकाणा के होता माँ इसमें? थोड़ा बहुत आराम भी कर लिया कर, कलेश ना मचाया कर घर में। अरे, काम की ना कहूँ बहू ने, मैं कर लूँ? तो और कौन करे भाई माँ घर में काम? काम वाए करदी होगी। अरे बेटा, अपने काम के है? खेती आपां करदे नी, डांगर आपां राखदे नी। अरे, घर के बुहारी पोचा भी कोनी होंदे। घर में काम नहीं है ना माँ। हाँ। फिर कलेश क्यों मचावे? यही तो मैं पूछूं हूँ, कलेश वा करे तेरी बहू। हाँ, लोगां के इतने काम करके भी भाजी भाजी फिरें लुगाई, न्यू बहू। लोगां की बहू तो देखी कोनी है माँ। हाँ। इसे तांडव दिखावें, सारा कुणबा खड़्या लखावे अर गाल के तीन सूट और वाजा वाजा। अरे, वो काम तो या भी कर देगी, तेरा नरम सुभा देख के ने। या तो माड़ी सी मेरे तै डरे है, मैं दंगल बैठ रही हूँ, नी कदे के दिखा दे अर आपां ने भी थाणे तहसील। माँ, या किते ना आपां ने कोर्ट दिखांदी, अर तू घणी आगे की ना सोच्या कर। अरे, आगे की भी ना सोचूं, किमे काम कह दूं, उसे में बैठी रहेगी। अरे, आपणी देख ले छोरी निर्मला, आड़े भी कितनी कमाई, अर आगल्यां के भी, जमा सरांदे सरांदे कोन थकदे उसके सासू सुसरे। ए माँ, कोई काम रह जाए ना, उसने प्यार ते भी कह सके, "बेटी, न्यू कर ले, यो रह गया।" उसको जरूरी सै के न्यू ताने मारने? अरे, तन्ने ताने दिखे हैं, कह दूं वो ताने हो गए। ना भाई, तू भी बहू का गुलाम हो गया, मन्ने सुने सुने थे, तो अपने घर में हो गया। ए माँ, सारे ठाठ इस घर में, सारी चीज सै। हाँ, मैं तेरी ए वजह तै कलेश होवे है। अच्छा, मैं कलेश दिखण लागी? सही कहा किसे ने, बूढ़ा आदमी हो जाए नी, वो कलेश दिखण लाग जाया करे है, हाँ? फिर माँ, क्यों गेल पड़ी रहवे? तू आराम तै टिकड़े खा और मौज कर। ए रे भाई, मेरी बात सुन ले, मेरी चालेगी नी इतने कह के काम करवाऊंगी और रोब तै करवाऊंगी। कोनी मानना, कोनी माँ, तू भी है ना। मानना कोनी, मानने वाली बात कोनी बेटा, हाँ? ठीक त न्यू सै। बता। ठीक सै माँ, तू तेरे हिसाब तै कर ले। अरे, नाजायज क्यों रहा है? न्यू तो बता दे ना। ना कर ले, तेरा ही कर ले तू। तेरा ही? देख ले, यो भी बहू कान का बोलण लाग ग्या। मन्ने तो न्यू लागे मीरा, तेरी कोनी सेवा करदे बुढ़ापा में, रोटियां के भी टोटे होंगे, न्यू रह गया जी। लो, झाड़ू तो लिकड़गी। अर यो भी ओडंगा इसमें घाल के धर द्यूं अर कासन और मांज ल्यूं। इस बहू ने भी जमा लहू पी लिया। एक देवा बाला के आ रही है, सारे काम आपो आप करे है। आए, तेरे पे इब लग ये बासण कोनी मंजे है? बस माँ, ये दो-चार एक रह रहे थे, ये भी धो लूंगी मैं। रह रहे हैं दो-चार। के करे थी सवेरे की? बुहारी काढ दी, पोचा ला दिया? हाँ माँ, सारा काम कर दिया, बुहारी काढ दी, पोचा लगा दिया, ये बर्तन रह रहे थे दो-चार एक। देखी नी काम करण आळी सी, जाणू मत ना चिड़ाला, जिसे काम करे तो रो-रो के ने, कामचोर है। माँ, काम करदे करदे ना तो ना बिसराया कर, मन्ने सारा काम कर लिया, भीतर जाके देख लिए बेशक। कर लिया तो के एहसान करे है, गीटा नहीं की मन पक्का, कर लिया काम इसने। रे माँ, करते सरते भी देख क्यूकर बिसराण लाग री है मन्ने। क्यों करे माँ तू इस तरह? काम सारा घर का करन लाग री, खाट पे बैठी ने रोटी देण लाग री, अर फेर भी माँ के कोई गुण एहसान कोनी है। इसा के गुनाह कर दिया मन्ने भगवान? इतने इम्तिहान क्यों लेन लाग रहा है तू? सारा घर तो साम राख्या मन्ने। हाँ, फोड़ दे ने भांड्यां ने। के ले आई थी, तेरे बापू दिया कदे, जो सै म्हारे हैं, उन ने और लाग रही है फोड़ने। के हाथां में इसके करंट आया रहवे है, भीतर आ नी इतने, मैं बताऊंगी। मेरा बाप बिचारा गरीब आदमी, दिहाड़ी करण आला, कित तै देवे था वो बर्तन? हैं, अमीर होंदा तो के बेरा वो के दे देंदा? अर माँ, तम तो जमा हद ए पाड़ दी। देखिए, पोचा लाया है, न्यू पोचा लाया करे है? बासन धोण की कह दूं, आधी जूठ छोड़े है। कपड़े धोण की कह दूं, आधा मैल छोड़े है। हद कर दी बात ने तो। मन्ने कुछ न कुछ सोचना पड़ेगा तेरे बारे में, तू न्यू कोनी मानदी। सोचेगी तू के, मन्ने ही सोचना पड़ेगा। ठीक है? पर भाज री है। उन भांड्यां तो उठा लेंदी, इतने ना आग ला लेंदी। बहुत दिन हो गए, इसने दिमाग खराब कर राख्या है, अरे पागल लगा राख्या है। कोई कदर ही कोनी मेरी, जी करे जदे मेरा माजना मार दे है। क्यों? मेरी इज्जत कोनी के? मेरे बाप ने बेच कोनी राखी, ब्याह राखी है। गरीब हो गया तो के हो गया, के कदर कोनी के म्हारी, इज्जत कोनी म्हारे पल्ले, हैं? बेरा नी के कर रही है भीतर 1 घंटा में। ए बैठ जा चौड़ी होके ने, अर मार लिए पोचा, ठीक सै? मार ली पोचा, तन्ने कित ठाए बैग? तन्नै के मतलब है, कित्ते जाऊं चाहे मैं? ए, तू न्यू कुकर बोलै है, अर तेरी हिम्मत कुकर होगी मेरे स्यामी बोलण की? बहुत हो ली है माँ, तन्नै हद पार कर दी जमा, अर इब कोनी करूं बर्दाश्त, ठीक सै ना? हद पार मन्नै कर दी, तन्नै कर दी। तन्नै कर दी। इस बैग में के घाल रही है? इस बैग में मैं आग घाल रही हूँ, सांप घाल रही हूँ, तन्नै के मतलब उस चीज तै? भीतर ना ले। जमा कोनी होंदी। जमा कोनी होंदी? हाँ, कोनी होंदी। या तो मन्नै दिखै थी, ये छेछर दिखावैगी तू। अर के तेरा बाप ठेकेदार लाग रहा, ओड़ै बैठ के खा लेगी? मेरे बाप तक नहीं जावैगी, देख लिए। हाँ, चुप हो जा रे। ओड़ै दिहाड़ी करती आण लगी। माँ, चुप हो जा। बहुत सुन ली मन्नै तेरी, इब नहीं सुनूंगी। मेरे बाप तक नहीं जावैगी, देख लिए। मन्नै कह ले जो तन्नै कहणा है, मेरा बाप तेरा खाण नै कोनी आंदा। ठीक सै ना? मतना, इसी भिड़ा कै मारूंगी। तू भिड़ा कै मार, मार आजा मन्नै भिड़ा कै। तो कोनी हो चुप? कोनी होंदी चुप। तेरै घणी जबान लाग गी। हाँ, जबान लाग गी मेरे। शर्म कर ले किमे, तन्नै सारी हद पार कर दी, पड़ोसी सुणन लाग रहे हैं। माँ, शर्म तन्नै करी? हद पार मन्नै कोनी करी। ठीक सै? हाँ। क्या रमायो? तेरी मैडम नै पूछ ले। क्यों रे आयो? मैडम नै के पूछ ले, तू बता। अरे बता दे फिर, के हो गया? तमाशा खिंडा राख्या तेरी माँ नै जमा। बात है तेरी? जमा जुलूस काढ राख्या है, छोटी-छोटी बातां पर कलेश करै है, यो कोन्या करै, वो कोन्या करै, और के करूँ मैं, न्यू तो बता दो। दिखे, कैंची ज्यूं कुकर चालै जबान, जे या चुप होण दियो। ए माँ, तन्नै मैं आच्छी ढाल जाणूं हूँ, अर तन्नै मैं पहलां कहूँ था, इस घर नै बस लेण दे। हाँ, तन्नै तो सिर पर बिठा ली। तो सर पर के करै माँ, तेरा काम कर आगा-आगा, ऊपर तै तू कमी काढ काढै। तो के सुनाओ। पता नहीं, लोगां की बहू जोड़ है, मगा ना तीन सूटर जावा, आज वो जोड़ा ठा लिया, तीन सूटर तो के करा तेरे तो बचने का मारे। मेरे काम में कमी बता माँ एक बार, या कमी है, तू धक्का सा करण लाग रही है। काम नै के काम अपने? तू आज ठा राख्या है ढूंढ। के ठा राख्या है? इस बांदरी नै ठा राख्या है, मन्नै के ठा राख्या है? बांदरी ठा राख्या, तन्नै ठा राख्या पावैगा यो। तो तड़का बिक जाए, तासा पे। बाबू, मेरे तै पूछ, माँ तै के पूछै है? सारे कामां में नाक चढ़ाए जा मेरे, क्यूं? मैं भी तो इंसान हूँ। करे-कराए पै जमा पाणी फेर दे बाबू, क्यूं? गरीब घर की हूँ तो क्या हो गया? ए माँ, तै कदे बहू कोन्या थी? बहू थी नी, दमड़-दमड़ कमाई थी। तेरी दादी की न्यू सेवा करी थी। और आपका कोई मोड़िया के देख। ताई और सारियां नै बता, कितने दिन काम करया? तेरी ताई और तो अपना घर पाड़न की मारी कहाँ बैठा? अच्छा, यो ताई अच्छा काम करण लाग रही है? हाँ। आपका घर काबू में राखणा माड़ी बात हो है? तो ये घर काबू में कड़ै रह्या, या ठा कै चाल पड़ी। अच्छा। चली जागी, फिर ठीक रह जागा यो। अरे बेटा, काम पर रौला है, काम कोनी बनता, न्यारे हो जो, न्यारे कर देना। ठीक सै माँ। तो न्यारे कर दे। कर अपने, न्यारे हो जा। हाँ? ठीक सै। देखूंगी, क्या भगवान ऊपर तै गेड़ा कर, न्यू खाओगे तमे। हम ही कमावांगे। ठीक सै माँ, तन्नै भी बेरा पाट जागा, फिर करेगी ना झाड़ू-पोछा घुटने टेक-टेक कै ना, बेरा पाट जागा तन्नै भी। ए कर लूंगी, हाँ। भतेरे दिन करया था। ठीक सै, कर लेगी। ए माँ, इसमें कोई रौळा कोनी, हमनै कर दे न्यारा अर अपणा छोटणे नै ब्याह ले। न्यारे, हाँ, ब्याह लूंगी। देगी तो। क्या कर दूंगी? बेटे होंगे, न्यारे भी होंगे और देखना, पाट जागा बेरा न्यारे। माँ। हाँ, आ गया के? मैं न्यारा कोनी होऊं। के कहो है भाई, छोटणे नै ब्याह दे। मैं तो ब्याह जद कराऊंगा, जद या माँ मरेगी। हाँ रे, मेरी दे दे घेटी में गूंठा। मैं जिंदा जी तो तन्नै ब्याह दूंगी। मेरे मरयां पाछै करा लिए इन पा तै, ब्याहवेंगे तन्नै। माँ, ना तो तन्नै मेरी भाभी टिकण दी अर ना तू उसनै टिकण देवै। मैं कोन्या कराऊं ब्याह-ब्यूह। रे देख ले तू कोई, मैं इबे, ये बालक भी के-के कहण लाग रहे हैं तेरा बदली, किमे तो शर्मा ले। पंचायत म्ह तै आया हूँ मैं इबे। गुलाब की बहू तेरे की ढाल करया करदी आपकी बहू गेल्यां। दहेज का केस कर दिया, इब जेल में पड़े-पड़े सड़ेंगे। इब तू न्यूए करवा कै मानेगी। माँ, देख ले, जिस बात का डर था ना, तन्नै वो काम कर दिया। यो बसा-बसाया घर तन्नै तो किस मोड़ पै ला खड़ा कर दिया। माँ, अगर तू सही तरियां रही ना, तो सेवा करवा लेगी मेरे हाथ तै। जे तू न्यूए करदी रही ना कलेश, तो देख, मैं भी चाली फिर छोड़ कै नै सब किमे, फिर संभाले जाइए आपके नै। अरे माँ, मेरी बात सुण ले, मेरी बाट ना देखिए पाछै, जे तू न्यूए रहेगी तो। अरे बेटा, तमे चारूं एक पासै हो अर मैं कल्ली एक पासै। गलती तो मेरी है। हैं? ए बेटी पुष्पा, गलती मेरी थी, मैं तमनै समझ कोनी पाई अर मन्नै तेरे गेल गलत व्यवहार करया। बेटी, हो सकै तो मन्नै माफ कर दिए। अर बेटी, इब आपां माँ-बेटियां की ढाल रहवांगे। ठीक सै माँ, तू मेरी माँ बन सकै तो मैं तेरी बेटी नहीं बन सकदी? हैं? देख, कदे फिर कलेश मचावै। तो इब ना छेड़ै, इब मैं शांत हूँ मैं। हाँ। बाबू, ठीक हो गए फिर, मेरी माँ कै सारी समझ में आ गी। आगी बेटा। सुधर गी माई। ठीक है, हाँ। जब थारा सुलझेड़ा हो गया तो मेरे खातर भी कोई छोरी देख दो। तेरा भी करांगे प्रोग्राम, आण लाग रिया हूँ मैं। पटाखा सी।